Welcome to Learn Scottish Words, Part 15. Doric Scots, the tongue of the north east of Scotland, still spoken to this day. Fit like? Fa threes ye? Fa echts ye? Fit a fleg tae gie me. Foo muckle mair? Fit ye deein, man? Foo ye deein, man? Sit doon on yer dowp. Chaavin awa. Fit's for breakfast? Fit's for dinner? Fit's for supper? A mealie puddin supper. Far ye gaun? Affa shaul watter. Ye gaun tae Europe? Awa tae pump oot the bilges. Awa tae redd oot at redd up. Awa an bile yer heid. At'll gar ye ging. Aye, it gart me ging. He disna ken his dowp fae his elbick. If ye dinna speir, ye winna ken. Blaik affronted.